مئے لیڈر بی وائی سی ءِ ڈاکٹر مھرنگ ءُ سنگتاں آ بند کنگ بوتا، آ بندیگ پچ کنگ بہ بیت۔ آئی بندیگ پچ کنگ ءِ مطلب اش اِنت کہ اود روڈ پچ کنگ بہ باں، اود نیٹورک پچ کنگ بہ باں، تاکہ ما بزانیں کہ اود چی بوگا ایں۔ اود چی بوتا ءُ چی بوگا۔ او کمیونیکیشن روٹ کہ استی نیٹورک سجہیں بلوچستان ءَ بحال کنگ بہ باں ءُ روڈ ءُ نیٹورک سجہیں چیز۔ ءُ ہرچی کہ مئے بندیگ کہ بوتگاں، سنگت گپتگاں، درا رہا کنگ بہ باں، آنی سرجمیں ایف آئی آر ءُ ہرچ وڑیں کیس چون جتا، آنا آ کیس ختم کنگ بہ بنت۔ ءُ اے دوران کہ اے مردم چی کتگاں، نوں کہ مردم گپتگاں، ایشانی باز گاڑی، موٹر سائیکل، وڑ وڑ موبائل، اے ایف سی ءَ دزتگاں، پک گپتگاں، اے دزی اے۔ یکے سائیکل ءِ سرا روگا ایں تو آئی گاڑی ءَ پچ گپت بہ بر۔ گاڑی پچ گپتگاں، موٹر سائیکل پچ گپتگاں، اے سجا مانگورے تلار ءِ سیڈ کیمپ ءَ بنداں، آیاں بیاری مئے سامان ءَ بدن مئے۔ او باقی کہ مئے ڈیمانڈ کہ ہستیں، وھدے کہ مئے مرکز ءَ گوں رابطہ بی، آ مرکز ءَ ما ڈیمانڈ ءَ چیزاں زانیں، آ مرکز چی فیصلہ کنگا ایں، اود ما وھد سرپد نہ ایں، آئینی اللہ ءَ عمل دیگی آ، آ وتی اول زاناں۔ بے شک کہ مئے شمارا گوں مرکز ءَ کار نی، شما وتی جندے الگ ڈیمانڈ ایں، شما ڈیمانڈ گوں مرکز ءَ یک جاگہ؟ مئے ڈیمانڈ گوں مرکز ءَ ہما روچ ءَ یک جاگہ کنگا، ما نزانیں مرکز چون ایں نا۔ ما نزانیں کہ گوادر پک کنگ بہ بیت۔ اے کہ پچ کنگ بہ بیت، گڑا ما زانیں ڈیمانڈ چی ایں نا۔ پچ کنگ بہ بیت، نیٹورک پک کنگ بہ بیت، آئینی مالی وال بہ بیت، ما بزاناں کجام حالت ءَ توکا ما ہچ سرپد نہ ایں۔ ٹھیک۔ بس شما خیر۔ ما واجہ اے چیزاں واجہ۔ شما ہم چونکہ واجہ نام گپتگا، براتا نام گپتگا، شاہ نی بیار کہ شن کیس نی رادا واجی گپتگا شما۔ ما واجہ ہوا تو زانگ لوٹیں، ولی انچو مطلب اش کہ بلاکیج، انچو نیٹورک و نیٹ و اے قسم چیزانی بندش، اشانی ضرورت آ کہ کجام بنیاد ءَ پیش اتکا، کجام چیز مطلب اش کہ سرکار ءَ دیما کتا کہ آئی خطرہ محسوس کتا یا وی دوستی چیز کتا۔ اچھا، ہرچی وست و شو نا، جی ہاں۔ آ نو ریورس و نبی۔ نو بل پدا ہم وجہ ما آئی سیفٹی بچار بارے چیزاں کہ تو مختلف رائے، ہر کسی وتی ذاتی رائے، وتی منی وتی رائے است۔ و منا تو جست کرے، من گوشی کہ بھائی باید شیں کہ جلسہ ہی بوتگا، آزمان نہ کپتگا۔ جی ہاں۔ بلے شیں کہ یہ کلیکٹیو ڈیسیجن ہے، جی ہاں۔ تانا ایک انڈیویجولی جستے مسئلہ نہیں۔ جی ہاں۔